Terebesi, terebesi, pavia ma pesi. Yo creo que ya. Pesi, siro tu se cha chomria. Na li hiro tu po para pe bosu bola denya. Hi beni luna chomria langu. De la cha de pese plo sa tha ku pese ngi ta pu ta pheni ka te hi. Pe denya ni daru khilu pa ha. Pina chini jeng dega, te bari taro se lupe gere, shitim ya kong lo, kuro pe gere. Te loga lo mach no te yau te, tu sia pinu ne ta yau kele, tu yi no ma be, e de lau che kere. Paya che che mieta lo ji ma. Tunai lo me ya nai ma. Be ya ne ma. Sa to me ya nai ma. Paya che zu ki u na ro te ne. Kau ji mia swa ye. Nane dai tu lau pire. Mi ware shi sindega. Jino te kau zo jan si pitare. Pietum ya kong lo, kuro te ni re. No pie mwe so king ndega. Te no ya tau so bana nyau pe de. Nye ra chinai, kunye masare. Paya che che mieta lo ji ma. Tunai lo me ya nai ma. Be ya ne ma. Sa to me ya nai ma. Apaia Jesu, ki unaro tine, kaujimia saye. Nane da tona pire. Apaia chichimie talujima, tunailo meya naimba, beya nema. Sato me anaima. Apaia Jesu, ki unaro tine, kaujimia saye. Nane da tona pire. Te she te ke me u te te bebe ha. Pe me ta be so te ri te kia pu te te bebe. Chomria mama temu abiache. Temu abiache ma chomria na teklia chiato. Atemu na teklia chiato. Ro pe tenia temu ra pese Khri lo pre. Pe te ucho pre pe te kliacha, pese plo te kliacha. Te lo pli pe mia thoba hi khushi ba te kla hina. A te kliacha lo te dera chomria na te mu na te kliato. Li hi ro te po ha. Wa te ri te ri ni na to mu na. Wa de se plo ga ha, wa te ni chabe. Ama na pu li hi ro hi na kana. Chomria na moni pe ba ti. Na, te mo te me va ke ta nu tu du da te su te ura. Ku hi ro, a pliu lia pu ku bia che Yeshu Khri, a da lia pu ku bia che Yeshu tu te pre ra. A hia me shi ple pa pe pre, na. Hi ta na ke ya hi khushi ba ngi ta me pe te pre tu du na ra kha la chu kya pe tu u na kana. Se hi ma me te hi na ma chomria moni pe na. Na pe u e tu ra moni hu na ma tu ni. A moni pe te pre, tha te pre. Lo pli pu pre song na te myo na ha. Chomria te mo na a du nya cho tu lia na te da ra. A ni cha te che tu. Chomria te mo te ya na pe me tha mo hi mo li po sho po khe ra. A klo lia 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 te mo ha. Pe hi wa te de ra po via ma pe pe ke. De su de se pe me se ke li to ki hi hi na ma. Na, pe singi tu. Na, chomria ate mu hi ra, ke ya to kle ya teni na mai ti hi ra. Chomria ate mu khi ra, u cho pre no, chomria ate mu khi ra, pe chu be khe be, pe mu ri banya se hi. Na, pe u chu pre no, na ma ma me te, pe i che i che u na, pe mo pe phe u na, tu ra pe chu pre lu ke ya. Na, ta kle si pe mya tha ba na, anu ma dia te su khi ma ro. Cɔmrea a te mu ana, be pe zi chui Cɔmrea a te mi shi ple ka khena. Pe ni be de se plo sa tha ku ha. U hi te te pe se plo ra ri cha pa to be pe ni be Cɔmrea a te mu khena ka ha. Pe ro po sa te hu po. Na, pe ro po sa te hu ra. Pe de nya. Pa se pa la lu pu, Cɔmrea da si ngi ni pe. Ta plu ta phe pe de se plo sa tha ku ha. Apina shini cheglega, the body taro se lo pegere, shi the mya kong lo, kuro pegere. The loga lo mach no te out te, du sa pie no te cha yao kele, du yue no ma be, e the lao chikere. Apaya chichim yet alo jima. Nailo me ya naimba. Be ya nema. Jesu yunaro tine, kauji myaswaye, naneda tulaupire. Mi ware shi sindega, tanotre kauzo jazi pitare, pit mya konglo, kuro penire. No pin weso pin dega, tanotre na nyau pire, nera tidai. Unyi masare, paya chichim yetalo jima, tunai lo maya naima, maya nema, sato maya naima. Apaya Jesu yunaro tine, kauji myaswaye. Naneta tulaupire. Paye agape chichi, paye agape chichi, paye agape meta. Paye agape chichi, paye agape chichi, paye agape meta. Paya chichi mieta lo jima, tunai lo maya naima, maya nema, sato maya naima. Paya Jesu yunaro tine, kauji myaswaye. Naneta tulaupire. Amen. Cɔmrea, na. Cɔmrea ri kiana. Adele chape tepre tepre de seplo sataku. Ra pesengi a ri kiana sengi lo po huna a utu. Na pabia ma pesi ha a utu. Cɔmrea tepre na adu atu ni aja. Na. Adu tu klo pana mo ku he ku. Atara su sor si na ra a le na te da ra lop li po che. A te mo te ya na si adu le klo pana te da a ra. Pe te ni me mia pe de nya lu he ku ne ku a ri kia ra. A lop pi cha to. Mai pe de nya lop pi cha to ka. Ra he ku ne ku ana ra a du lek su na Cɔmrea to ni pabia ma pesi. Ra Cɔmrea pra a ke du klo le na te da a ra lop li po che he ra si te ni me na pe ra de nya lop pi cha sa li lu ri kia. Pe de nya ka ke ha nye a te mo ri kia na ra a lop pi a to na ta ku nya na Cɔmrea a te mo na. Ada singi e chapu pepe de nya pupu, ada singi e chapu pepe de nya pupu. Tapa lopi to. Adu bati pehi de Cɔmrea chu pre te pre na. Te du, te tu, te pro, te pre abia che Cɔmrea du ana adu tu bati. Pabia ma pesi. Ku kira. Si va singi pu lo Cɔmrea ri ke pa va de nya pa ke hina. Uchu pre be pata. Pesa tapa, pesingi pulo betu Cɔmrea ri kiana. Ra pe sengi plo ra pe de nya hu na ma do. Manara chomria de le cha ka pe a de sengi ni ke pe na eri akia na ra o abuyo terau nya sa. De pe se ploku angi de sudah sengi te chup sa de lekse. Hiku neku. Uchu pre pa ba hiku neku angi sina abuyo terau nya cho na pe sengi niku kira pe de nya ho na pre. Ke ya te pre na pa cha lo li ja se ba te te ba sengi lo chomria rikia u te pre to. Pre da asengi lo chomria rikia na u te chomria ne bia che ni de pa bia ma pesi. Pe pre lu ke ya hina ma chomria na ami chu de se plo. Ase de le cha pe ba te te pre te, ase de le sengi pe na eri akia ba te te che te a lo de ese plo. Pe mia pu sengi e ba te te be, pe se ye sengi e ba te te be, eki de le cha pe to, eki de sengi te to pe na ane to, eki de mia the pe na ane to ke hina. Pe mia the cha lu to. Pe sengi cha lu to. Pe te ne plo na lu to chomria ta pre na. Pe te ne plo na lu rikia to. Ra pa via ma pesi. No, vasi hisu de nya pa via ma pesi. Chomria ate seplo ate se yu se lo pe hi manini arikia te ki ha te ki e. De nya lo be cha no to chomria ate seplo chomria te be se rikia na ho ne de nya shushu e cha shushu. A lo pe cha to pe te mia pu sengi chomria na. Ku kira te hina vasi de nya chomria. Na ate se yu se lo rikia. Pe mia bo li ja se ku ha, pe mia na li ja se ku na de lo cha ela. No, pe mia hi kia kera Romi amadu seni amapu ni ku na si. No, chomria te se yu se lo bati te chu te sengi cha rikia. Si pa ba na si ha. Li ja se da ro si eso. Manara u te te be be la si de nya mai te ra pa via ma pesi. Pe hina chomria te se yu se lo chomria te be se hira. No. Sena yue. Manara ke ya e prena. Chomria te se yu se lo chomria te be se ma mai te asengi ta plu ta peto no e nya. No e nya pa. Te pa ke ya te hi na asengi. Chomria te se yu se lo u mai te, chomria te be se u mai te na asengi to mato asengi. Manara te ki na pe chu na pre lu ke ya ra, pre lu ke ya te be se, pre lu ke ya te se yu se lo ra a u. Te ki na chomria te be se, chomria te se yu se lo ra a u. Ra pe sengi lo na che. A te che na ma pre lu ke ya te se yu se lo, va se yu se lo, de te che na ma chomria te se yu se lo, chomria te be se, chomria se no mi va, chomria se no hi va, chomria se no u chu pre va. Ana che na pe be yu e te che pre, pe kere yu pe te te che te. Pe kere yu e chomria te se yu se lo, chomria te be se ki mena re pe be vi ke pre lu ke ya te se yu se lo, pre lu ke ya te be se. Va mi te a to phu, va se yu mi na pe be vi ke pe be mi ni to. Pe be mi te se chomria se yu no mi chomria te be se. Va se yu mi u, va mi u a be va se a to se plo u, va mi u a be u ni to. Pe via alo en na pre. O en na che pre. Dia te suta kineri ja ku klo me. Kineri ja ku klo ma ate me ilu ilia pe ma ate me dia. Me to pe je hilo ni to na ate me mi upa. Na, ai lu ilia pe no me pe te su. A no kru ka pe sui tha pa ye te se yi se lo. Manara pe via ma pe va na ne te chu pre ku pe zi nya e kri. Alo du la ma so pia che a pe via ma pesi. Pu na pu se pu cha pu ke. So pia che a yu ji so. A lo dunya so pia che decision. Pe kere kru ga badi de pre te se yu se lo de. Kalasi ma dunya ma pu cha sa sio ta da na cha na sa. A hi la pe pe. Sui thapa ye te se yi se lo na. Te cha se bia che. A te se yi se lo na a se lu to. Chomria te se yi se lo na ke hina. Chomria te se yi se lo na, pre lu ke ya te se yi se lo na. Sa chi be na. A se lu to hina. A ko lu, te klu te pli cha lu da. Ku ke pe be yue te ke e. Pe via va he si. Pe mo li pe ke to to na, pe mia ke lo ke na. Pe yui me ke ra pli mai te. Pe te ne ke ra pli mai te sa plo ku na. Pe te hu chi ni ba pe mia ke lo lo na me te. Pe te ne hu, pe se yu te ne na, pe sa plo na. Se te ne te va te ne hu na. Tu ma na. O, va ke to te mo li na, chom ra si no te ne vai te. Pe mia pu kia ke ra chom ra te be se pa ra pe kru te ne. A te ke, a na ke na pe be yui te ke ni pe via mo pe si. A te ki pe yui be te ke te. Chom ra a lu do hi na ma, a hia si va du pa. A hia si na be pa. Che te ni ta no. Chom ra a lu do, chom ra te be se. Chom ra te se yi se lo hi na ma. Pu sha pu ke sa chom ra te se yi se lo chom ra a lu do. A u pu sha pu ke sa pe be yui pu sha pu ke sa. Pu se ka sa. Every second. No? Se ka dai me. Pe be yui, pe li yui u. Hu kunya, hi ka kra ro, no? Kunya na. A de hi. Va te miu tu. Va te miu tu ra. Mai de. Va yui te u ma ni e. A te miu tu ma ka, va yui na ni e. Manaro. Na, ke ya te pre se a fo. Na, a te be de te pia te se ga na. A si no ku cho be ni na. Se a fa na e hi be te nya lo. Va ke hi lu na va se ma, va cho ma, va hi lu ma ni e. Manara va se plo ku na, te cha se bia che tu ria ni. A si no hi be pe hia po va na e ni. Si no bo se bo la po va na e na va singi. Va hi be hi be na para a te kli nya da va ku na ha. Te cha se bia che da va te se kru se lo ra a mu na sa ni ha. Mi na pa va hi be tha na e, a no ku cho be ni va. Tha para na. Va ni da te che ka ha, va ni da u ro li na. Da na. Mia ma te pre hi nya ka ha. Da mia ki na ha. Ro li para. Se plo ku na. Na. Se tu se cha ka chom ria. Se be de nya cha ka na pa via mo pe si. Te cha se bia che tu ria cha da se plo ku ki ra. Na. Va se plo de du ra, va se ma. Ma na te ki na ra, de nya chom na la ngu na ra, va to be chui sa chui ke to. Te cha se bia che na tu ria na. Se hi na ma o ma na ma ria to, se hi na ma to. Na se hi ma te na ma amba po cho po ke ma to. Na va to be ngi pe kya, te cha se bia che te tu ria va to, va be na para. Na, va hi be de nya cha va. A va se na ma, yui che, pe to be yui che te chi chi ni ha. Ke yui hu ma, ma te sui tha pa yi te se yi se lo na ma. Na, me u pre lu ke ya lek lo na, pre lu ke ya te se yi se lo na. Ma na, pe ke yue u chom ria te se yi se lo ne ma pu sha pu ke pe be ngi pe kya, pe be dia kya pe pre lu ke ya te se yi se lo. Pre lu ke ya te be se na te hi. Tu ra pe me chu pu, pe u chu pre chu pu chom ra te se yi se lo na pre no. Ra de pnu va hi na ha. Ke lo, pe mia ke lo, mo li pe ke tho ke na. Na. Pe sa mia ke re mia de se plok na. Pe te ni ke re pli mai te, pe te ni ke re pli te de. Pe se yi te ni na te hie. Ma pe te ni se li te de, chom re si no te ni na te hie. Hi kya ke re ro, pe pre lu ke ya le klo te ni re pe te ni mai te. Ke lo de mia ke lo re pe te ni mai te. O, lo phui o, dia lo phui si o. To be che ba te na to be ke ba te, pe te ni ke re na te ma da. O, se te kle i tho, lu tho ple mese, lu tho pui dia, lu tho i uni, lu tho chea te mia. Ke pe te ni ke ki mia ben na kena. Chom ria te te ni. Chom ria te se yi se lo ma di. Ke lo pe mia ke lo ra me di. Chom ria na. A si no cha te ni pe me di. A te bui te te ra. A te se ku a pe su mia kwe te ko te ke ni pe a de mu ria pe na para. A si no te ni ka ki se a te bui te te ra. A du ja de pe ku ba te na. Ka tho na te se kru se lo te ngi te kru. Pe nyu cha ba di te ka di. Ka ya tok la hi hi ka ki ra. A ka tho ta ta na me te. A ka tho mia da shi phu pya phu ku ra ta to ta be to. A mia da phu ma ta to ta be to. A mia da a me ma ta to ta be ve. A mia da me ma ta to ta be to. A mia da ve ma ta to ta be to. A ta to ta be to para me te. O, ka tho ta ta na me te. Te mu te le i choi ba. Me te a se plo ra a yo ta to ta be to ku ke ra a se plo da de me te se ta mo de le se choi ba nya pre lu ke ya lek lu ana. Ke me ne ra chom ra na. A se no me pe te bena kena. He shi phu pya phu ku na ta to ta be so to be be. Chom ra se no me pe te. No. A se no cha hi be kere pe na e nei ma to e. Manara pe hi be kere chom ra to. Pe hi be de khi kere di shi phu pya phu ku ta to ta be to te se plo du sa the thu si chu cha lo. Da khi te di ra me te te pre pre me se ple se yo da lu. Na. Pe me u na te na te na te se te te se. Ua pa i u tha chia te mia. Chom ria u na singi va. Manara chom ra si no me va me si no me to va si no che va si no che to e su dia pa chom ra to. Ata na va si che me va si che me te me va che. Va se u da te me ka va ka. Pe u chu pre si na va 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 na ni. Va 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 se plo da ka na chu pe bia che na. Va na ra no pe te pe mi na kri. Chom ria no pe te da pe mi ke ki to na. Na e te ki a u na. Ra pe via ma pe si va se hi te hi na ma. Chom ria a lu do hi na ma a ria. Ra pe to be nyu cha e pu cha pu ke sa. Te cha se bia che u da pe ku na de la cha pe. Da ka re me te che che a hi na ma. De la cha pe. Thu ria cha pe. Pe da ka re hia te che che a hi na ma. Chom ra si no hia, chom ra si no hi to a de la cha pe. Manara pe ka yu sai to. Te cha se bia che ne se hi te hi di, ne se me te me di. Va se hi te va hi di va te. Pe ki da me ne na. Te cha se bia che u da pe ku na se ple pa. Ku kira pe via ma pe pe pa cha lo li cha se lo pli po pre to. Manara pe da zi chu ni ni ma lo ku kri da pe se plo se ta ku ni ma te cha se bia che u da pe ku. Ni da te cha se bia che ngo na. Bia che tu da pre u da pe ku. Chom ra sa pre ta pre u da pe ku. Na, ni da ngo na. Ma ku a ma du ta ma pu sa she na nya ta da sa she na da. Pe mia mana mia tha mo pe ri kya bia che Yesu Kri ri kya. Mo li bu mo ki o pa ke na. Ke tho. Na. A ke tho ra ke tho che de. Pe ke na de mi kle na ha. De ke ya le u to ke le na. Na ke ya le u to. Dok u ma ke ya u. De dok lo ma ke ya u to. De mi kle ma ke ya u to. Mo li bu ro mu u ma ni pa ke na. Tho che me te. Tho che hi bena phe chom ria. Pe ki mia ka se ai ra. Bia che Yesu Kri ra a hia lia phi ka phre lu ka ya lek lo u ka na sui tha pha yi. U ka na te se phra la dia la da cha te se mo se cho cha. Manara mo li bu ke na chom ra se no me vai te. Vara va se mo a u ka ni en a u na sui tha pha yi ni. Mana a u za pe ma te. Chom ra a so phia pa te te che te. Chom ra se no me vai te va me. Va se me te na te che ra va dia kya. Vana ne to be me ne. Sani mo li bu ta da pe mo sa pe mo na ra pe be mo. Va se mo ra va mo na ma to. Chom ra si no mo va ra va mo to be chu na pre. Ra pe ngi pe kya pe kru ka chom ra lu do hi na ma kru si pa ru pa si na be pa hu na ma to. Kunya na kunya cha ho po via ma pe si. Pu seka na, pu cha pu ke na, coma a lu do, a te se yi se lo no mi pe na, a te se yi se lo no te ni pe, a te se yi se lo no mia pe, a te se yi se lo no hi be pe, lo pli na a u lo, pu cha pu ke. Te na na. Te na na 24 na yi. Na. Na yi u 24 na yi. Te na na. A cha ke u 24 na yi. Pe te ni ta ti de mia ni na. A cha ke u 24 na yi na. Pe kru ke coma a lu do, coma te se yi se lo, coma te be se na a u sa le pa na yi de. Pe kru mi lo su lo se ka pu coma te be se na a u sa le pa na yi de. Pe me cu de pe se plo na, pe te ne cu de pe se plo, pe hi cu de pe se yi hi be, pe mia cu de pe se mia, pe ni da cu de pe se ni da na. A u ba na yi de, ba de de ka u e le de. Te ne me mia pa via mo pe si. Na. E te ki na. A u e le lai da. Pse lu ke ya te se yi se lo. Pre lu ke ya te be se de ke pe mi te na te na na ka. Dia te su no ma to. Ma na sia pu pe ki mia te ka da pe ne ya ngi ra. A si na va va be mia ka da de va ne pa via mo pe si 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 be te ni de de si ne ne. De coma me se ngi na. Pe le kui se yo coma ria, pe ki, pe le hi le tia pe te su te pla da coma me se ngi na plu pe co pa via mo pe si. Pe ki la hu tu ni. Ma na pe ki ci co ci te ne na ma se na te su tu wa. Va me su na ka coma to pe hi na. O hi bu tu na. Me su coma pu so pu ke ca so. Me su coma na ma pe da ngi pe ke coma a lu do, coma te se yi se lo pe ksu ka pe te se yi se lo lo pli na ma hi na me su coma na. Me su coma, coma la ngo. Ma na coma plu ke pe te su. Yesu Kri a sui ku ke coma plu ke lo pe te su. Te de ra pe me su to a pe me su. Me su ka ke ni ro. Pre me te sa kru mi la te hi ma me su su. Te ku pu te hi ma me su su. Pe le pi du de pe ne na o ce to. Ma na ra a to be tu te cha ka ha se na ka ha da zia te ke to be tu te cha. Pe to be se ni da pe te su, pe to be o le da pe te su pa la. Su ga pe da se ni da. Sa po ke su po pa te hu to ni pe to be o ro ri ta pa ya no te mi. Me te pa via ma pe pe te ni me mia po cha po ke pe ce to be o le. Coma a lu do, coma te se yi se lo me te ra. Coma a lu do, coma te se yi se lo lo pli na a zia lo da pe ni pa via mo pe si. Coma a te te ni, coma te se yi se lo lo pli na a zia lo lo da pe ni, a zia da pe ni to na u te ce to pa via mo pe si. Coma a te ni te lo pli da a zia da pe ni a bu da pe ni pre. A bu da pe ni to a zia da pe ni to na, coma te ni te ce to, a no mi pe te ce to. To ma ni pa via mo pe, coma a no mi pe. Pu a te se yi se lo u hi na ma. A te se yi se lo lo pli na yu zia lo da pe ni na. Te ra a no mi pe ni. Coma te ni pe da pe ni na a zia to na u te ce to me te a yu mo ni da pe na. Pe da mo ni da u hi na ma pe mi pi mi kia u to. Pe me bu me te ra u. Coma na a mo ni da pe. A te ni pe se se te da a zia da pe ni a bu da pe ni ni. A se da se se pe te da a zia da pe ni a bu da pe ni te ra a sio se a yu klia yu klo pe. A no mi pe. A no kru ka pe pu a te se yi se lo. A te se yi se lo a zia da pe ni na. Te se yi se lo zia la na coma te se yi se lo u po ta pa via mo pe si. A zia la te se yi se lo da a zia la da pe ni na coma te se yi se lo na u te ce to hi ku ci ba na pa via mo pe si. Me te ke ya da a mo ni la pe na coma na u te pre to na. Pre da a mo ni la pe da coma a ku ki ra a se yi se lo da a zia la da pe ni ma tu pre coma pre. Da re u to. Coma a te te ni, a te se yi se lo lo pli na ma a zia lo lo da pe ni. Kru va ni da coma la ngo ta su kia u no ta pre to. Coma la ngo ki ni ni a ma no ku ni. Ni da ta su no u no to. Pe ni da coma la ngo to ra a su no plu pe co. Va ni da coma la ngo to va mi ta su kia, va hi ta su kia, va ce ta su kia, va te ni ta su plu pe co. Ma na ra va ni da coma la ngo ta su kia. A u no te ce to pa via mo pe si. A u no ta pre to. Pe mi te da ren a si cha lo lo pli po che. Na, si cha lo lo pli po che ra. Ma na ni da chom na la ngo, kru ka chom na te be se ra si na u no te cha. Ku ki ra pa via ma pe ma se he te hi na ma. Pe to be kru ka chom na te se yi se lo. Pe to be mia pu se ngi chom na te se yi se lo ra pe to be kru na. Mia pu ba ke te he ra mo li bu bu mia ka lo na me te sa mia pu a na. Chom na se yi se lo na me ba te. Ta da i na sa. Kre i a na pa chom na se no i e chom na se no i to na a u ni. To ma ni ni. Da ti ti mo mo na te pe to pe ti na ra pe to be ta di ta chom na te se yi se lo ni. Pe ra da me thai na ma ria via na ma vi ma i i na. Chom na se no i e se no i to e. Pe te ni ke pa to. Ke i pa ma chu la khi la lo do ngi ki hi na chom na se no i to. Tha to pe ki i pa ria da pe ni klo ngi to te shu pre ngi to te he te ri ngi to chom na se no i to. I u ke ra chom na se no i e se no i to pe be te ni ke ra pa pa. Pe ke re hi te ngu te mu pe ke re hi be. Va se hi nya ra va hi kya hu na ma to. Chom na se no hi e chom na se no hi to e te ni ke ra. Va se hi da te che va ma na ra chom ria se no hi to ke hi ra va hi to pe to be hi na. Te che va se hi to ma na chom na yo se plo na se no hi va ku ki ra va hi. Pe to dia pe sa plo sa tho na. Ra pu sa pu ke na pe te te ni be be. Pe kha u te hi be be lo pli na pa via mo pe si. Chom na me se ngi ya na. Pe mia pu te da a to be chom na se plo ra. Pe te ni pe hi be sa li e. Ke ya de a mia pu chomre a lu do chomre a te be se na ti na a be bi be sa li. Se ke te pa chomre cho cha le si pa ti te u cho pre na. Pe se plo te ni na ra pu cha pu ke va si te ni te va te ni pe to be hi na to ni. Chomre si no te ni va te. Ke ya da me chi me chi pe ra pe ki mia de na pe se plo hi ra me te. Pe se te ni chi e ri ke ya da le se thi se ha de ke ni. Mena pe ki te ni ke ki da chomre la ngu, chomre si no te ni pe, si no te ni pe te. A si no te ni chi chi pe da pe le mu ni e kli ak lu te ki. Pe ki te ni de pe se plo pe te ni chi chi e ri ki a da pe le me chi me chi, pe le me pi me ki a chi e. Me te a yo me be se be na pe na. A se ti pe, a pe te ni chi da pe le se ti, chi lu a kli a te ki ka. Chomre ra, te kli te ple na. Chomre no te ni si pe da. To be mo ni ka ke chi lu te na te kina. Se lu to pa via ma pe si. Pe ksu ka ba te te pre lu te. Pe dia da va a kana pe dia na pe bia che. Te na te na pe te u chu pre na. To ma chomre a. Bia che Jesu Christ te cha sa bia che na pe dia na. Pe bia che pe de pe su lu e. Pe o le na le ba te te pre te pe te su te. A zia le ma chu ya chomre a te se se lo pe mi mu pe si. Chomre a lu do na. Pe se ngi chomre a lu do, chomre a te be se te pren pren a sia lu do. Te klen ma se ngi e le ma u ja te klen se ngi pe ti. Hu te te be be po ya ma pe se ngi pe ti he ra tru ni da na. Kru ka na. Se ngi e le ke he ra tru ni da e le na. Kru mi ke e le na. Se ngi pe ti te he pe ki da. Se ngi te mu ra pe ki da chu e ni da na ma chomre a da se ngi cha po pe na mu pa. Pe da se ngi cha na mu he ra pe kru chu e ni da he ra a da se ngi po pe sa mu pa. Sa mu, lui mu, nya mu, sa sio. Te to na pa. Pe se ngi e cha na pa. Pe ni da e nya so ma na pe mi le ba pe ti nya so. Pe ni da ni ha e nya so ma na pe chu e kru mi le ba chomre te se se lo pe ti nya so na a be chomre se to. Na ra se he te he na ma pa via ma pe si a lu do nya so. Pe to be yu ta ni ha. Pe he te yu ta he na ma cho chu ni. Pe to be cho chu de chomre me se nge na. U cho pre cho chu de chomre me se nge na. Ucho pre te ki te ka te ni te ki te ka ta me. Pe te ucho pre lop li ulo da chom ne te ku kue. Chom ne tu go tho pe lu go tho, chom ne shak lia pe lu ke lia una pre. Pe me cha da du te cha to. Ra pe ke da ucho pre cho chu cha da chom ne ya me se ni ya, he na ma po via mo pe si. Chom ne sorry pe to ucha to. Chom ne cho cha le pe to ucha to. Va hi pe na ke ya te pre. Na, va hi bena ke ya te pre. Che va fo ra he te na ma. Va te riu ne va ne da va ke chali cha se cho he na. Va si chali cha se cho ta pa va si me chom na te phi te me. A he na ka ha. Ra va ni da pulu te hi be cho ka. Va ni da pulu te hi be cho ra. A he ka na. A de nya pe va te ri te kia te ka ra he te na. Sa. Va de nya pe ne te ri te kia te chu ra. Va ka re he ka hia pa te. Va te ne plo nye tu to. A he na. Se se na va he ta su. Pu va he tho na ra. Va ke he to da pe hu na to ke he na ma. A to chom na se plo to ra va se he to a he na. Va he lu te ne ao sa me pua ya, va he lu. No ne ao sa me pua ya. Ngi tia to pa chom ne noi ne da te phi te me ku. Lana va pa, lana u ra pa. Va he lu ka. Me te he na va mia tha a se plo cho chu ni. A he be na va ra, va he be na sra ne sra se ngi no va ri kia to va se he la ho lu te ni. A he be u no to ni. A he te. Va hi be hu la hu ri ni to. Chom re se ngi, chom re u. Ku ki ra, se se na va hi thi ta cha ngu da to to i ra. A plo hi va to, va se hi pa to va hi va na. A, a to e, ne se plo ne dia ne se plo na a to pre va na. Se plo cho chu na. Na. Tu ne sa chom ne sa plo sa. Chom ne noi ne pa. Ne hita na ne chali ja sa chom e. Ne chali ja sa cho to chom ne noi ne pa pa wen. Chom ne sa ji sa plo cho chu ni ha pa bia mo pa se se na na. Ra pa bia mo pa si pu cho pu ke na. Na, ne pu chom ne a lu do. Se hi te va hi ke a hu no ma to. Va se i re va i du ga. Ke ya te pre. Era na che phu ga. Na che phu a na pa na sa le va khue te ple. A, de va, va hi be na e ke ka, va che ta na e ke ka. Ha, pe che cha pre lu tin da. Era a wa ta na te hi na ma wa ta na ku sia ha cha piao cha ni. Ha cha piao cha na ma pe hi na kla klo ku sia na te ka. Su va se hi na ma to. Lu nge na, va va se ku ku. Va cha li cha sa cho ke va che psi pa. No. Che psi ku pa ha cha piao cha ma na ra, che de nya te sa kru mi la ra ko re to. No, pe ma Yesu Kria kla phu, hu na ta mi na ko re na ha cha to ina. De kia ka sa na u ra. No. Se he de ra, va ko na de pre ra. Pe cha pre lu te na. A cha ne sa de nya cha. Ra a ku he hi na ma a wa ta na ku si si he da la ye na thi ni he da la ye na ma a kru pa la ye de du na ma to da sai ku ma a plo si u na de hi ga. A plo si a ku si u la la ye si a sa tai bo no. Na de hi na. Thapa ha, a chai da ha cha piao cha si dia sa ke na ma chai da dia sa ke du si ve pra shu si ve lu psia se na de hi na. Va hi lu sa ra. Pe mi chom na te phi te mi ka na. Pe mi chom na te phi te mi ku kira. Pe chu na che phu lu nge va va chu lu nge pa na va ta si ta pre na to to. Ra pe che ku sia hu pe se ji ku sia na ra. A chu u le be zu be nya to ka ha ta to ta be do u le mia to a ngi va che hi cha lu na na ha. Chom na se plo to ana va se hi na chom na te be se ma to chom na te be se na ma. Pe to be ku sia ka sa le phu a ko be na ka va se hi ka lu na. A se plo du va ra hi te na ma. Ne me shu cha va ina na. Va na che phu pa he, va lu nge va lu hi ta tu va to, lu hi di dia va to. Lu nge bo va ma lu lu la la ta she me. Hi va ka na. Va na che pa he, va se ku te va ku, va se sia te va sia. Che hi va na ni to va va ni ko to na. Va chu to a hi na ka na. Ra pe ki hi na sa na, a se plo mu re va to na ha, va hi lu na la. O ma va hi ta su ke va ta ni ke ki da va te ka sa na bu pe to na sa na va che hi te kha te ki ke lu na to myo na. Ma na va se mai te na ma. Ni ni ara ki mya ka se ai na ma. Pe ke dia pe se plo na ni ta. Pe si dia na. Pe ke si dia na ra ni pre na chomre noi cha pe to ni. Me te hi na ta da ku ha sia cha si na va se ku te va si sia te pe ke cheu na ta. Chomre si no ku va te si no sia va se va ra lu nge va si ku nya sa he da la ye na sa. Va si sia na sa cha hu re. Ma na ra chomre na. A si no ku sia ta to ta be va da ke ya e pre. Ani ule pecei shi to angin, a si no ku sia ta to ta be. Va kukira, va ku sia ta to ta be pu chomre na kre, to be nyu cha de, chomre te be se kini. Va na, va se ku va lu nge, va se i va, va se u, va se che va hin ma. Ki ne ki che, se u cho pre na va hin ma, chomre no cha pa ne ta. Chomre se no me va, chomre se no che va, chomre se no cho pre va, pe tu kya kra na, de pe se plo ku tu, chomre no cha pe va hin. Na ra pa via ma pe si chomre a lu do. Na. A lu do sao ne, a mu do sao. Me chomre te phi te me na, me to me be chomre se plo na a kolu. A kolu ve na ma ai tsu lu pre te de ra me te na ma, au na to na pe ke na. Ke ya e pre a me chomre te phi te me, ma na me to me be chomre se plo. A plo sa le ma se na. Ke ya e pre ta li cha se cha, cha tin da si. A me cha chomre te phi te me a me. A hot ra cha, a hot ra cha, a de nya te cha te sa krimi la, a de nya cha. A kui cho be cha, a kui cho be thu cha nya. Ma na akso lu me to me be chomre se plo no pe ti nya cho pa via ma pe si. Me chomre te phi te me hin ma, ma hot ra si, de nya te sa krimi la si. Chele de hi khushi ba si, chele de nya hi so ba nya si na. De te lu te tia si ma, te ki na ma pa pa na pe ki hin na, me chomre te phi te me na. Pe me chomre te phi te me ba te te be, te me to me be chomre se plo na ki che u tu ra, re mi sa le chomre se plo e. Me to me be chomre se plo to ki na mi sa to sa le chomre se plo e. Ma se ma du kun ni ma pu ne chana ta, ta ne chana sa na. Bia che Jesu Christ he te. Bia che e va lop li bo pre ne ta lo da mo ku to hi na. Ke ya da a me va phe bia che chomre a te phi te me na te tu ra ta ya hia. Hu na ma to pha ta te na. He te. Ke ya da me to me be va phe chomre a se plo na. Me to me be phe chomre ni se plo ni. Me to me be de du pe se plo ma to. Me to me be kine ri cha o klo se plo ma to. Me to me be va phe chomre se plo na. Te hi tu ra ta pre na. Ke ya da a me va phe a te me na te hi a he na ma to. Ke ya e pre me chomre a te phi te me, ma na me to me be phe bia che chomre a se plo to. A mu ra sao ne, a lu ra ma sao. Na, a plo a se na. Ne da me a mu da sao he ra u be tsu be nya ne u ta ne du ne ne, ku nya ke ka ha, se na u ta ne. Lop li po pre he na to na, ta kla ra ta ne pe ti ke du, pre me chomna te phi te me se o ke du ba, ma na wa se na ma. E te ki na, da te ku ku si na, ne da me te sa krim la te phi te me se ra, ho, u be ne u ke ya cha se na ni. E si na ma, ai ho cha ke to, la ho cha ke to, me cha ke te su to, u na ta myo na, u mya da klo, ku ha se cha si pa ra me te u be zu be nya u na ta myo na. Ra tena, ta tena, ta se, ta se, pre me chomna te phi te me, ya he te ra, u echa. Au echa na ria to va se hiu na ma to. Ma na ra, me to me be chom ria se plo, se yu me to me be chom ria se plo na ki u echa to ki hi ra. Pe me chom ria te phi te me ra, ta to ta be sa le. Pe me hu va se yu me, va se yu me na. Va te ku, va se mia kwe u, va te u, va se hiu, va se hot ra u, va se kui chom be u, che se su na, va he ra. A bu sa le. A to sa le chomna me sa ngi na. To to. Ku ki ra pa via ma phe si a lu ra sang ba. Ha? Mia pu me to me be chomna se plo na. Ba khe de, pu sa pu khe sa, ku nya na ne u khle ba te na. Chomna se ngi, chomna se no me ne de. Ta mo ta me ma. Ne che i ria me te, che du la pe u shi. Che sopli pe u e dai. Ma na be na khe na. Ne me da klo te me na ra, mai te na di ka ma to. Ne se plo te dia se plo se tha na no lusu tana chomna te se yi se lo ta me. A sopli da, sopli ne se plo i te. Te hibui te ra chomna. Chomna te bui te ra ne dani pa va te me a te chia. A sopli da, vai du lai du. O, chomna dani pa va, va mori ja ra va che izia be pa huara hibui te ra chomna. Se plo ra me de, te to ja. O, zu to na, zu to ra che izia na, huna ma to. Me ka zu dani ra po ka, me ta wo chi ke pe ka, pe che izia te me pe lu dia na to. Me te me te, be be se plo na be u, me chomna te me na. Pe me kuli te me be, kula te me be be. Na pe se plo ku pe be be te. Be u pse lu ke ya te me, me u pse lu ke ya te me na mata. Me u chomna te me na sa. Si te ne me mia na. Me pse lu ke ya te me pe be, me nya u pse lu ke ya te me na ka mata a pe te ne na. Mana li cha se ku hi na to. Me pse lu ke ya te me na, me u, me chomna te me na. Me lo su lo se na. Me na te sa kru se lo na. Te hi bu hi te ra na. U da le ke be be, da to, da le ba to be be. E si ka na de na. Va te me ma me te. Chomna se no me va te, sopli e da. Chomna se no sopli va te, sopli sia lo te du. I du la be u i du. Chomna se no i du la sia lo te du, va i du la. Mia pu lu me le ba pse lu ke ya te se se lo ma to. Mia pu chomna te se se, chomna se no me va te. Me se ke ta pa ke ya na te pre na. Chomna cho cha lo pa. Ke ya ta klo hi a me chomna te phi te me. Mana a dia se plo se tho te. A dia u a me pre lu ke ya te me na plu phe cho pe via ma pe si. No. Ra va se hi na ma, pe me te me te, pe pe me lo mu da sa va hi na ma to, pe pe me to, va hi na ma to. Mana ra me te te, pe pe lo lo se chomna dia pe ke le pe te no me a da, pe khui ye da pe pe me te me me te. Po cha po ke dia se plo se tha da chomna me sa ngia na. No ta to ta be ke du ni. No ta to ta be ke du ni. Chomna me tha va se plo se tha. U pa ma he kya ka ra. Pe mia mia li ja se ku na. Yota na ka. Na Joseph, na. Ku Joseph ni. A me mo pe te me pe. A me pe khui te me. Khui a te du ya cha se khui a shi pu pya pu na. Khui da pa su lu ni. A me khui a te me. Mana a se plo ku ra a dia te. A dia na a me chomna te me. Na. Ku Joseph na, a me khui a te me ke na, a ke dia u a me khui te me he na ma, khui ke u to he na ma, a me zia pa ta. Khui ke u he na ma, da khui ma sa ngi he na a me zia pa. A me u na pa. Khui a ke dia se plo na, a ke me khui a te me ni, a dia u na pa, a me u na pa. Mana a dia u na to. A dia te, a dia u a me chomna te me na. Me zia lo te du. Khui o be be, u to be be. Cho cho a me cho dia te. Te na ke khui o to, khui o da, khui ho ku to. Te ke hi na che klia na ha, te che da, kle da ra to pho na. Au kia te e na me te, khui a me. Te ne me na khui o to na. Au kia te e na khui a me. Pse mo na pse khu o te se te ne me na a yu ra le a. Te lu lia. Te lu lia ra u mo pa khu nya ke ma to na da na ke e si thu ke na te lu lia u u na. Ra se me te ra pa na ke ra khui a me i lu lia lo. Kine ri che i lu lia lu he ta me na. To de de khui a me he i lu lia to de sa lu na. Pse mo na. He i lu te. Umatana ba. Kui lu ru to ni. Kui lu ru to. Da wa ba ba to. Da umata ksa ke hina. Umatana ba. Kui a me ra ka ya bo bi ma to to le ta ne me na a me na mu a ne ma o. A su se a ne me tiu me re a ne ba te ka. Kujo sena a me su to. Ai lo lu ta na ma to, kui o to po na ai lo lia lo ni. Mata na wa, mata na wa. Da ke ta du ra. Pse modo pse. So mata na lu para mete ilo ilia lu tabatina. Cui malu haja. Esi ku haja ja masana pe kunya mato ha apa pe lila pe na ha. Athu na para. Cui malu ija. Klo para mete thiklia. Thiklia ni. O ne cui ma para hija patana. Huna mato. Pse khu phuse ni se tani mena yuto ni. Pse khu phuse kare klia ta phate su le na yuto ni. Pse khu phuse kare klia ta pha pse mo te cui te tha yuto ni. Sena ka ucui peto ke hina pse khu leklo ke hina pse khu phuse ma ucui to se hia dat le de aga na. Mato mia chu mia ki sa o de hina. Mana khu chu sena mete ache me pe kya te su te pla mete. Ahe khuya me te va me su cha to. Va ke me a ina ma va me su a va bia che ahe khui ni. Va me su a khuya tha to va me su ro chom re a cho. Te me na va me cha to te su du ba de va me to va me be to. No me be to. Khu chu sa me te me khui te me. Na. Manaro a me na se plo te. A dia u a me chom na se plo. A me chom na te me. A me da khui me se ngi ha a me da chom na me se ngi ha a me te me da chom na me se ngi ha. Khui mia tha to te de chom na mia tha. Khui mia tha to te de chom na mia sa. A se plo ku na dia na a me da re le te de. A kare u te lu le ha chui tho lu da kare me te su. A se plo ku dia te. Khui u to khui mia tha to chom re u chom re mia tha chom na se ngi. Me te su to. Me pe kya te su. Tu ra chom re na a cho cha le te cho pre te to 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 na si te ne mia na. Te bui te cho ri be lu te to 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 na. Khui ka ta khui a me na he he la ho na pe ki he na. Khu cho se na a se ma ta va ra che he ka va he to va. He to va para he pliu ka lo a hacha. Pliu ka hacha para va me tha para va e thu ka ya he ma. Na ho. Va he para me te era phil le de pa hacha to a dia ka hacha thik lia. A he la ho ni nya ra a chui ka. Khu chu se cha. U he la ho lu na. Ho te be era he te. Chom na mia tha chom na se ngi. Da se plok na dia te chom na mia tha chom na se ngi. Chom na u. Khuya me he na u zi lo lo pli po pre lu ke ya lo pli po pre u chui lo u zi lo te da khui na ka ka se plok tu lo pu do ta ke lu na tha ni. Era te se plok pia se plok pia to. Chom na mia tha chom na ma va pre kya se da na na va da nya na. Chom na ma va pre kya se chom na mia tha chom na se ngi lo lo pli te ri te kya na chom na chi ria de pa. Khui se me va te a me sa be be. Chom na u ko da va te ki e. Khu cho se te u chop se na chu cha ria na sa pe le mia bu ja po via mo pe si. U chop se da chom na me se ngi te se shi chom ria. Te bi du zi nya chom ria. Va na ne si po via mo pe si a va se he te he na ma. Pe ke dia cho dia te ro lu pe se plo sa tha da Chomarya me se ngi ya. Te par kya pe te te ne te ki te ka si na ma u cha ka. Hu he khu pho lek lo na. Pe ki te ne cha be de se ra. Kui se yo se Chomarya hil la cha pe te su na Chomarya. Va se plo te ka de ka na va vi kya be de to. Me cho va. Va te ne su te ne bia te mo mo na. Va te ne phu ne klia ne klo no to. Va se yit se lo te ne na va te ne po cho po ke. Pe Chomarya du bia che Jesu Christ ri ku ke ne plu ke lo va te su te bui. Ta pe ya de nge va te cho pre na sa po ke dia cho de te cha va se plo ni ne me cho ni pu du va ni. Ku cho pe. Hila cha te su, ku cho be Chomarya ke de pe te he te ri. Te to, te to ada si ple pe na pre lu ke ya le klo me te su na te hi pa. Te to, te to ada si ple pe na pre lu ke ya le klo mi te su na te hi pa. A cho cha le pe te u cho pre pa po mia mo pe si. A cho cha le pe te u cho pre pa. Pu cha pu ke no, va hi no. Pu na pu le ma to no. Pu na pu le ma to. Pu cha pu ke so. Phu bete sake so mo ki be mo sukle be be. Seplo na ni. Pha li ja se sake be pha tu be be. Pha tu sake so be be. Teru dia tu dia be seplo sa thada Chomarya me sangye na. Na Chomarya na mia be seplo sa tha pu cha pu ke sa. Dia tu dia be Chomarya dia cho de ti seplo sa thada Chomarya me sangye na. So ta pata me Chomarya mia va seplo. Chomarya sangye va seplo. Chomarya ma va se kya se. So ta pata me. Se shi Chomarya u cho plada Chomarya me sangye ya. Na. Rava se hi mai te krolu me to be Chomarya te se ji se lo pu cha pu ke na. Da mo li mia ka lo ta da mo ki pe ma. Na. Ta na mo hi pe ki mia cho mia ki krolu me se se pe me to me be Chomarya se plo no. Da pe te ma mia ku ma pe ma mia ri pe ta. Ma mia te mu mia ri cha si. Upata, pe ma mia sisi te da atu ria atu be lumi tumi be Chomarya seplo na da hie. Pe mia ke lo te mo hina, mo ki pe mo kena. Pe seplo na ake lu ichi sisi na te mu mia ri chena pe mo pa pe mo mia sisi te mu mia ri cha heni. Te na mo hi pe noi pe te sere ke te pe seplo na lu ksia te na te le ba pe te mo mia kuna. Ra se hiu te hinama. Kelo da mia kelo lo na Chomarya sino mi vai te. Chomarya sino tani vai te. Chomarya sino hibe vai te. Chomarya sino mia vai te. Chomarya sino nida vai te. Chatani kya kra te hina. Bedu kya kra te hina. Mi le ba lo Chomarya sino mi na te. Pu cha pu kena. Kelo mia kelo lo na vasi tani te vasi hi te. Tene du se tene, se he du se he, vase mia te, vase mia Facebook, vase mia mia du se yu mia, nida nida du vase nida he nama pavia ma pe nama pe ngi pe kya pe vi kya Chomarya lu do te se yi se lo to be Chomarya se plo to. Po cha po kesa na thapa pe che i che ria si pe pe. Tru be i che se plo na Chomarya na. Nya pu Chomarya lu do te se yi se lo na. Dendri po via mo pesi lopli po pre te buina, Chomarya sorry lopli ha. Chomarya ki de ta pluta pe du pe lopli po pre ra pe ke chu du ke ya de ami tu mi be. Mia pu se nge Chomarya te se se lo re mi tu mi be Chomarya te be se lopli po pre pani. Amen. Te bui te tra.